Luc, ch'est tonton Pierre. Oh, mon oncle Pierre ! Èt ça va ? Non, je sui pris dès bronches. Oh. Oh. Non mais, Boris, non, tu sais. Mais non. Ch'est l'abbé Pierre. Oh.